Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Sample Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 19, 6 months, 2025. De, da·ode, mijalni first de na·simangna 64 mo. Second ode 35. De, da·ode anga mijalo na·simangna je mandean second ra·a, second ode anga na·simangna 5 ending de namen success ong·e man·amo. Indiba anga na·simangna first dosa, namen success ong·e man·jajok, anga 63 kosa on·amo. Jibongbon, mijalo de na·simangna 6 house oniko direct number on·achim. Ian na·simangna mijalo de 64 sa dongja. Na·si je mandean na·simang 6 house oniko angni on·ataoniko ra·a uamangde man·jawa. Jia mandean na·simang ia 4 ko done ra·a uamangde man·engenmo. Jibongbo, anga na·simangna house ge·sanikode mingbonga select ka·e on·achim. Indiba ending de 4 ending dongjanigimin na·simangna dongjajok. Da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·benga. Je mandean ra·na sika, ra·na gita man·aigen. Anga na·simangna da·alode jumangkoba aganatgen, na·simangna jumangkoba ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·alni hisap de iarangan na·simang anga angni hisapko on·atgenmo. Ripengrang, da·alni house-ko anga skanggipa on·achengna. De, da·alni house de 2, 2, 3 mo. 2 ming 3 ko man·a. Ending de beta ko man·ana. 5 ko man·a. 5 ni value ara 0 mo. Ian na·simangna ian dake kal·bo. Je mandean da·alni bako house ra·na sikode na·simang angni hisapko ra·nakode 2 ming 3 ko ra·e niaibomo. Je mandean ending ra·na sikna angni hisapko ra·nakode na·simang 5 ming 0 ko ra·bo. 5 ni value de 0, na·simang dake ra·na gita man·gen. De, da·ode anga na·simangna iuniko kal·na gita mingchigni guti ong·katgenmo. Skanggipa na·simang iuniko 23 32 dake kal·bo. 50 05, 35 53, 20 02, 25 52, 03 30 mo dake kal·na gita man·gen na·simang. Iuniko na·simangna mingchigni guti ong·katgen. Je mandean na·simang gital ong·e re·baa angni video-ko namnikgenchimode, channel-ko subscribe ka·e donangpachina sakantikon molmolamo. Chingode mikka jimenga. Alamala mikka namanigimin na·simangna da·o ta·rake tariatengamo. Video-ko anga pringni tariatna man·jaha. Jibongbo, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna on·amo. Da·alni PR number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·benga. Na·simang je mandean PR number ra·na sikode ra·na gita man·aigenmo. Da·alni PR number-ko all PR ra·na nanggija gita na·simangna select ka·e ra·baengamo. Je mandean na·simang PR number-ko ra·na gita man·gen. Da·alni PR number de je mandean ra·na kusi ong·a. 99, 99, 55, 00, 66, 88 mo. 88. Da·ode, na·simang iuniko ra·na gita man·aigen. Je mandean ra·na sika. 88, 88. Je mandean na·simang ia PR number-ko ra·na sikode, ia 55 ming, ia 66-ko ra·bomo, da·alde. Anga na·simangni ia mingginiko on·atenga, je mandean ra·na sika, ra·na gita man·aigen. Da·ode, all PR ra·na gita nangjawamo, na·simangna all PR ra·na nanggija gita anga na·simangna select ka·e on·atenga. Je mandean ra·na kusi ong·a, ra·ebojok. Da·ode, na·simangna da·alni direct number-ko anga na·simangna ra·benga. Da·alni direct number-ode anga na·simangna 79, 75, 75, 70, 76, 78. Iako ra·e nibomo. Je mandean da·alni bako na·simang uniko ra·na sika, na·simang unikode ia 76-ko ra·bo. Ia 79-ko ra·bo, ia minggniko na·simangna on·atenga. Daode, bon·kame anga na·simangna hit number-ko ra·bengamo, da·alni bako, je mandean na·simang ra·na sika, ra·na gita man·aigen. Da·alni hit number-kode anga mingsa house-tuniko na·simangna select ka·e ra·bengamo. Ian na·simangna 8 house-tuniko select ka·e ra·benga. 89, 89, 85, 85, 80, 86, 08. Iako ra·bomo. Ripengrang unikode na·sima ia 08-ko ra·e nibo. Unikode 89-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. De, daode, da·alni isaprangde arangan na·sima ra·e bujok ra·na kusi ong·ode. Daode, mijattamni jumangko anga na·simangna sualatgen. Mijattamo angni jumang nikgipade indake nikamo. Bang·bata manderangan da·osa nikaijok neming, a gital mandeko bang·an salam ka·tokengamo. Ripengrang na·simangna ian salam ka·ade na·simangna angni isapni gita salam ka·ako nikode, basakobade indake guamo. 08 gua, ong·jaode iko ultai kal·na nanggen, aro 54 kal·a, iko ultai kal·bomo. Aro 44 kal·amo. 44 kal·bata. Aro 08 80 dake kal·rongaia. 44 dake kal·rongamo. Daode ia minggittamko na·sima ra·e nina gita man·gen. 08 80 aro 54 45 44. Ian indake kal·na man·aia. Daode angni jumang nikode pangnan indake kal·ronga. Salam ka·ako nikode basakobade 08 80 kal·amo. Basakobade 54 45 kal·a. Basakobade na·simani ian 44-ba kal·a. Ian ia minggittamko na·simang kal·e nina gita man·gen. Basakobade 55-ba kal·amo. Dake pial number-rangniko nikode ian me·asarara salamani gimin 66-ba ong·naba dongamo. 66-ba ong·naba donga. Ian na·simangna nambalde bang·ja, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e niaibo. Angni isapni gita je mandean isapko ra·na sika na·simang ra·na gita man·aigen. Daode, ra·e bujok na·simang. Anga pangnan jumang nikode na·simangna sualatrongenga, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·aigenmo. Mijattamni jumangde an seng·nachichi nika, bajirangkoba na·simang sing·atnaba donga. Bajirangde seng·nachichi nika, uan seng·nachichi nikode pangnaba basakobade kal·aiamo. De na·simang morning-nikoba srapnaba donga, morning-nikoba ra·na gita man·aigen. Dao anga morning-niko srapna gita upload ka·atgenmo. De, da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.